Babadam ianga dakgipa ramako ianga. Iade namasanjok. Iade namasa niagana man·a ia ramakode. Gitchi korokode sokbajok. Shortcut ong·ana iakode amang. Edenbari to Galwang Cherangre. Iron apongpa rama ia. Ia, da·o iako orang nanggen. Jadi nama? Tare aro iakode chong. Wah, orang chire, ndak sibakpa chire obosta nungja aro iano. Bang·gijo obosta nungja. Nangre gimikan namare namaijok da·ode. Mande amung saksai bakbade chire gadona kini mungnan sachi basangjokna ko sengsoenga. Ningbe bijok daktoe. Balupara, Balupara. Oi, Baluparaone anga, Babadam Balupara. Babadam ong·jok Dadeng. Dadengha man·ni ajkona, usi anga. Kemna de, Babadam napakpa emnana, Babadam bazar gete baimungna. Da·ode ia sidi angchi oneba maiba dake anga, goira gri gete anga. Tiang dai bakte de, iakode baskaijokgipa ramakoa. Iakoa. Tapai tapai jengjok. 4 baji sopisku. Rao 5 baji, 5 5:30 terangode nokona sokgenkon. Kalsungsan. Yemna ning dakemungna. Ang nok. Bye bye. Tonseng nok.